remchanna te min pe ṭhin kan Pathian, min kaihruai ṭhintu a hian, he leilungah hian hmabak lian deuh mai tih tur a la nei a. Chu a hmabak tih tur lian deuh mai la awm a chu, leilung siam tirh ata, a chatuan remruat, a ruahmanna lo awm tawh sa tih puitlin a ni ve thung a. Chu chu kan hma lawkah hian chu mi hun inhawnna tura chu a lo lang dawn a. A kut chhuak aman duh taka a siam te hi, keini mihring te hian sualah engkim mai hi kan lo chantir a, sual atan kan lo pe fai vek tawh a. Chung chu kan Pathian chuan a Fapa Isua Krista hmingin kan bawhchhiatna, kan tihsual zawng zawng te nen, kan thihna kan khum zawng zawng, bawhchhiat avanga thihna kan neihna te nen, a chungah sual mawh zawng zawng phurh tirin tlanna hna min rawn thawh sak tawh a. Chumi tlanna chuan a Lalram a tir te, a leilung siam tirh ata, a chatuan remruat, mihring te khawpui ni tur, mihring te chenna tur Lalram Eden huan a kha, a aia ropui zawk Krista Isua a siam thar leh a kha min luah tir a tum leh tawh a. Krista Isua thisen tlanna avangin chu chu lut thei turin min buatsaih vek tawh a. Pa lungawina kha Krista-ah tih famkimin a awm tawh a. Amaherawhchu mihring te zawkin chu min tlanna zawka chu kan la hre thiam ta chuang lo va. Bawhchhiatna ngaiah khan kan la bawhchhe ta ngar ngar a. Chutiang ang chuan Lal Isua min tlantu a pawh chu, chu leilung siam tirh ata kan tana hmun ruat min rawn hawn sak leh tu a pawh chu, a hming lam reng si leh a hming a lam dur dur chung siin Evi leh Adama te bawhchhiatna ngaiah khan kan la bawhchhe ta char char a ni. Chung zawng zawng chu tih tawp a lo tum tawh a, Pathianin chutiang tih tawpna hmanrua tan hnam thar, Israel thar a buatsaih te, he Zohnahthlak hnam te hi kan ni e, tiin. Keini chiah hi vawiin nia a thu kawltu, a chatuan remruat thu inziahna leh puan chhuahna lehkhabu ziak kawltu hnam awm chhun kan ni. Chung avang chuan Lalpa mit chu khawvel hmun tinah hian leng ṭhin mah sela, vawiin niah erawh chuan he hnam chungah hian Lalpa mit chu a fu ta tlat a. Chu mi avanga Zohnahthlak te kan buaina zawng zawng vawiin nia kan hriat, Burma ram Zohnahthlak te buaina te, Bangladesh ram Zohnahthlak te buaina te, Assam Cachar-a Vairengte boundary zawng zawng te nen chung ho buaina te, Manipur ram Zohnahthlak buaina te zawng zawng hi Lalpan a chatuan remruat tih hlawhtlin a tum tawh avangin, he hnamah ngei hian tih famkim a tum avangin, chhak lam aṭang te, khawthlang lam aṭang te, hmar lam aṭang ten a rawn hruai khawm ta mek a. Chu chu sakhuana chuan mi thianghlim lawr a tih kha a nia. Amaherawhchu Bible zirtirna dik takah chuan mi thianghlim ni tura hnam te lak khawm hun a ni. Lak khawm tih zawk tur a ni. Chuan hun tawpah hnam a buatsaih a te, an lo la din chhuah dan tur te a sawi leh a, chu chu Lalram a lo ni ta a. Chu Lalrama chu, chung lalte nia chuan Van Pathianin ram a rawn din ang a, a tia, hei hi ram a tih hi Lalram a ni. Vawiin nia politics roreltuten ro an rel ang hian Pathian miten Lalram rorelna dik tak an rawn khawih ve tawh ang tihna a ni. Chu chu kan Pathianin a din tur a nia. Tun huna kan sawi hi chu kan Pathian zawkin a ram a rawn din tura chu a ni. Chung lalte nia chuan Van Pathianin ram a rawn din ang. Chu chu a chhe ta, a chhe ngai tawh lo vang a, a lalna pawh midangte tan hnutchhiah a ni hek lo vang. Heng ram zawng zawng te hi a ti keh sawmin a ti ral zawk ang a, kumkhuain a ding reng ang. Chu Lalram lo ding tur atan chuan a ni Lal Isuan Kraws-ah khan kan aia thih. Chu Lalram lo ding tura chu thihna awm ve tawh lohna ram a ni. Lal Isuan a ding lama mite hnenah chuan, "Ka Pa vohbik te u, leilung siam tirh ata in tana hmun ruat chu chang rawh u," a ti ang a tih a kha. A rawn sawi a kha maw? Kha kha a ding lama mite chanvo a kha, Lalram, he Lalram, Van Pathianin a ram a rawn din tura hi a ni a. Chu Eden huan leilung siam tirh ata kan tana hmun ruat chu Lalram a ni a, chu chu Adama te Evi te chenna hmun Eden huan kha a nia. Cheimawi loh leh enkawl loha Adama ten an hnutchhiah tak, an tluksan tak a kha, Lal Isuan a thisenin kan ai zawng zawng rawn awhin min lak luh theih lehna turin kan thih ai zawng zawng a rawn thi a. Tichuan ani chuan, "In tan hmun siamin ka kal dawn hi," a ti a. Kha Eden huan lak bo tak a kha, mit hmuh phak loha lak bo tak a kha, ani chuan mawi takin, ropui takin a han siam thar leh ta a. Chu chu kan tana hmun a han siam ṭhat leh a chu a ni. Eden huan kha Evi leh Adama te kha cheimawi tur leh enkawl turin Pathianin a hrilh a, an cheimawi hman lova, an enkawl tak tak hman lova, an tluksan ta daih a. Chu chu Pathianin a seng hawi ta rih a. Chu chu Lal Isua Kristan kan tan a cheimawi ta a, a din thar leh ta a. Chu chu a ni, "In tan hmun siamin ka kal dawn hi," a ti a kha. "Tichuan ka han kal chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u," a ti a kha. He leiah hian ama lalram a kha rawn hung lutin, chutah chuan chu ramah chuan min chentir leh dawn a ni. Thupuanah chuan hun tawpah kan hmu, "Van ata, Jerusalem thar van ata lo chhuk thla ka hmu," a ti a kha. Kha khawpui thar, khawpui mawi tak, khawpui chhawng a kha. Chu chu Lal Isuan kan tan, Eden huan lak bo tak a kha, khawpui mawi takah a rawn siam chhuak tawh a, engkim, chu chu min pek let leh a tum tawh a. Chuvang chuan Lal hun biruat a lo kim chho zel a, vawiin nia khawvel ram hmun hrang hrangah Lal Isua Krista tlanna hretute pawhin a, chu lalram chu an la luh loh avangin, engvangin nge an la lut lo tih i sawi theih in tih chuan, e le, khawvelah hian thihna in ro a la rel tlat alawm. Vawiin niah hian roreltu lal ber chu thihna alawm. Chu chuan mi lian ber pawh, mi ropui ber pawh a la thihtir zel alawm. A thunei ber leh dinhmun sang bera khawvela lal ropui ber chu thihna hi a ni. Chu chu tuman an hneh thei lo. Mahse, Lal Isuan kan tan a hneh tawh a. Mitthi kawngkhar leh, mitthi khaw kawngkhar leh a chabi te nen, leilawt chabi te nen lam a kawl vek tawh a, chu chu a lehkhabuah ziakin min hrilh vek alawm. Chung zawng zawng chunga thuneihna te chu min pe leh dawn a. Chu lalramah chuan ama hovin rorelin min siam dawn a. He taksa nen ngei hian a ni chu chu luh tur. Mitthi thlarau rorelna a ni lo. Mitthi thlarau te chu rorel saka awm tur an ni. Minung ten alawm rorel dawn. Chu chu a lehkhabuah hian a awm vek alawm. Keini chuan thih tawh lohna, invuina te awm tawh lohna ram, Krista thisena tlan chhuah, lalram ropui tak, he taksa nena luah tur ram thu a kha kan rawn sawi ta a nih chu. Chu chu kan Pathian chatuan remruat a tir te a mi kha a ni a. Chu chu a ni, "Kei Alpha leh Omega, a bul leh a tawp," a ti a kha. A bul Eden huana kan chenna tur khawpui, a mihring siam, ama anpui ngeia a siam te kha Alpha a ni a, a bul sawina a ni. He taksa nen hian a lalram rorel thu min rawn zirtir ang a, ram sawrkar a lo pian khan, chumi atang chuan Ama thlarau hruaina leh awmpuina hnuaiah min siam famkim leh ang a, a tir te a Pathianin, "Kan anpuiin mihring i siam ang u," a tih, mihring Pathian thu a siam a kha a rawn ding chhuak leh tawh dawn a. Chumi atan chuan vawiin niah hian nang leh kei, he Zohnahthlak unaute hi chu thu lehkhabu inziah khawmna kawltu hnam leh amah chauh chu lal leh chhandamtu a pawmtu hnam awm chhun kan nih avangin, kan Pathian mit chu he hnam chungah hian a fu ta a. Tichuan, chu lalram chu hun biruat ang zelin rawn dintir a tum tawh avangin, nangnin in siam ni lo, mipuite siam ni lo, ama siam a kha, lalram sawrkar, sawrkar thar a rawn din dawn a. Chu sawrkar thar rawn indinna atan chuan, vawiin nia khawvel pumpuia politics khawvel hian a kawng tur leh a kawngkhar an lo hung ve thlap a nih chu. A kalkawng tura khan lo dah sa ve thlap. Mahse, eng anga kal tur nge, eng ang nge a kalphung tih zawng zawng a kha an hrilhfiah lo vek. Chu chu lalram luhna tur thu hi politics khawvelah hian a awm vek a. Communist sawrkar pawh ni rawh se, secular sawrkar, khawthlang sawrkar kan tih pawh ni rawh se, An thlen tur ram goal atan, thlen tur ram atan, ram tiama an dah hi, he van Pathianin ram a rawn din tur Lalram tho hi ni vek a nih chu. Chu chu thlen tur ram atan a lo dahtir vek a kan Pathian zawkin. Khawvel politics rorelna constitution duang chhuaktute hi chutiang chuan a dahtir vek a. Tichuan he Kristianna pawh hian, he Kristian hian ziaktu hmasa, he Kristianna modern Kristian kan tih, Rom sawrkar a lo tawp tak chhoh hnuah Pope hnuaia rorelna te, sakhaw rorelna te a lo tawp tawh hnua Kristianna thar lo piang chhuakah khan chumi ziak chhuaktute chuan a tirte an ziah chhuahnaah chuan, tichuan he Kristianna hi ti hian khawvel hnam tin zingah a kal zel ang a, a kal zel ang a. Tichuan engtik niah hun tawpah chuan, engtik ni emawah chuan he van Pathianin a ram a din tura hi a lo thleng ang a, a lo ding chhuak ang a. Chu chu eng hnam emawah hian a lo la thleng dawn a. Chu Lalram chuan leilung pumpui hi a hneh vek ang a, a awp vek tawh ang a, tiin an lo dah ve tho a. Mahse, vawiin nia khang theology rawn ziak chhuaktu hmasa tena an thu dah a kha. Vawiin niah Kristianna chuan chu pawh chu a pen bosan leh daih a. Thawhlawm kan pek dante pawh chu a duh ang angin a chher chhuan chho ta vak a, vawiin niah chuan thawhlawmte hi a tam ta em em mai a. Sum ngainatna khawvel Kristianna chu a lo lut ta a, a lo tlu sawp ta a. Chu chu Covid-19-ah khan chiang takin kan hmu a. Covid-19-ah te khan engmah an ti ngam lo a, thihna te hlau tawp lo turin kan nunna thuhruk a ni an ti a, min lam tir chiam chiam a. Mahse, thihna kha an lo hlau leh hle si a. I khar leh rih mai rawh u, thihna lo thleng an ti a. Chuvang chuan min khar tir a. Biak inte pawh chu vaccine laknan hall-ah te an hmang a. Tichuan kha thihna thu kengtu Covid-19 ina sorkar zawng zawng pawh a thunun vek lai khan kha thihna thu kengtu zawka kha. Chumi ina a rel chhuah thute chu biak in aṭang ten, biak in an hawn leh tirte khan an puan tir te ta vel mai mai a. Nunna thu puan chhuahna turah khan thihna thu min puan tir a. Chutiang mai mai chuan alawm khawvel sakhuana chu kal ṭhin. Heng Kristian ram hmasa England ramte pawh kha chutiang chuan hmanah khan an lo ral tawh. Hri a lo leng a, an hlau a, tikhan an biru kual a, biak inte an khar a. Maw, chutiang chuan England rama missionary mingo hote rawn kal a, an rawn chawr chhuahna kohhrante kha an ral vek tawh. America ramte pawh Kristian hmasate an ral vek tawh. Vawiin nia kohhran kha kan neih ang khan nei tawh lo. Chung ho tiraltu leh dawlh raltu chu hri bawk a ni. Covid-19 kan tih ang deuh hri kha an hun lai zelah khan a rawn kal ṭhin a, chu thihna chuan a rawn fang ṭhin a. Tah chuan chu thihna chu an lo hneh ta lo va, an lo ngam ta lo va, a bawihah an indah lut ta a. Chumi avang chuan kohhran ram zawng zawng kha ral vek tawh a ni. Vawiin niah he Zo hnahthlakte leh Zoram Kristian intiteah pawh hian chutianga kohhran hmasate lo dawlh zo tawhtu hri bawka chu 2020-ah lo thleng ve leh a. Tun ṭuma mi pawh hi ram khawvel pum huap a ni. A hma mi kan sawi hri ho lo dawlh zo tawhtu pawh kha khawvel pum huap a ni zel. Khawvel pum huap hri kha lo leng ṭhin a, chu chuan kohhran hmasate kha lo dawlh zo vek tawh. Thihna, Thupuanah khan kan hmu em kha, thihna kha. Kha thihna kha lawm lo kal a ti a. Kristian intite, kohhran kalphung zawng zawngte, kohhran kal lai ho zawng zawngte, lo dawlh zo ṭhintu chu thihna kha nia. Chu chuan kohhran hmasa zawng zawng a dawlh ral tawh. Lal Isuan a hneh tawh sa vek kawngah khan a thu angin min hruai mai se chu khang thihna, thihnate kha kan lo lem zo mai tur a nia, keimahni zawkin. Chuan vawiin niah chuan chu thihna chu min lem zawh tir a, vaccine te min pe a, a chhungah hian chu thihna chu an thun zel a maw. Thihna hian vawiin niah chuan min chhinchhiah ta tlat mai ni. Mahse, chung pawh chu kan Pathian remruat a nia. Amah a aw kan ngaihthlak loh vangte, a lehkhabu kawl reng siin, khawvel mifing tena Pathian thu an ziah chhuah ve theology zirtirna zawk kan rin tlat avangin kan la hre fuh lo mai mai a. A lehkhabu zirtirna a tak taka kan luh theihna turin an hlauh zawng tak hmangin anmahni bumna thu chu keiman ka ngaihtuah chhuak ang a tia, a mite min bum ta mek a ni. Chu chu a ni, rukru anga lo kalna kan tih. Kan Lalpa Isua Krista Thlarau rukru anga lo kal chuanin, vawiin niah hian he hnam hi lalram din turin vawiin niah min buatsaih mek a. Chu thihna chu hnehin a awm dawn a ni. Hmelma hnuhnung ber hneh a awm tur chu thihna hi a ni tia kha. Vawiin niah chuan chu thihna chu hneh tawh turin Lalpan ram a rawn din dawn tawh a ni. Chu chu Daniela lehkhabua kan hmuhte, amah Lal Isua ngeiin thih hnihna chuan an chungah thu a nei lovang a tia kha. Adamah khan mi zawng zawng kan thi a. Lal Isua Krista chuan min tlanna avangin mi zawng zawng min tinung leh a. Mahse chu chu a zirtirna anga kan kal loh avangin Lal Isua hming lam reng chung leh a hminga ṭawngṭaia, engkim ti ve ṭhin siin kan la thi reng a, chu chu thih hnihna chu ni leh mai a. Thih hnihnate hi a hranpa teh chiam a, thlarau a dawn fiah lam pawh ni lo. Bible kha uluk takin keu ila, uluk takin chhiar ila, a lo lang fiah mai lawm. Adamah mi zawng zawng an thi a, thih khatna. Krista Isuaah mi zawng zawng tihnunin kan awm a. Mahse a thu kan la awih leh loh avangin kan thi leh a, chu thih hnihna a nih chu. He lalram lo ding turah erawh chuan thih hnihnain an chungah thu a nei tawh lovang a tih kha a ni leh mai a. Chuvang chuan thihna awm tawh lohna ram Lalpan min tiamah khan a thisena a tlan chhuahah khan min hruai luh leh a tum tawh a, chu chu lalram aṭangin a ni. Eden huan pawh kha lalram a ni. Kingdom, lalram, chu chu Omega, a tira mi Eden huan kha Alpha. Vawiin nia lalram lo ding tura hi Omega, a bul leh a tawp maw. Leilung siam tir ata an tana hmun ruat chang tura, hun bi ruata, hun bi tawpa a tlan chhuah hnam te kan lawi luh leh khan Omega. Chutah chuan lal thuneihna sang ber kawltu, lalte Lal, pathiante Pathian a chu amah kan Lalpa Isua Krista kha a ni. A tirah pawh khan chu tho chu a ni. Mosia hnena Pathian Jehova rawn inpuang ṭhina pawh kha, chu chu keimah ka ni e a ti mai alawm. Amah kha taksa neiin, keimahni angin, mihringte anga insiamin, bawi anga insiamin a inngaitlawm a tih te nih kha. Amah Jehova tho kha alawm rawn inngaitlawm a, mihringte anga lo piang a kha maw. Chu chu Lal Isua Krista kan tih kha a nia. Chu bawka chuan kan thih ai kan ama anchhia zawng zawng kha a inbel leh vek a nih chu. Eden huan bawhchhiatna avanga anchhia awm zawng zawng kha amah a rawn inbel leh vek a, mihringah a rawn insiam a, kan ai a rawn awh ta a, keini min zalen tir a, a thawhlehna nun zawk min pek a duh a. Mahse, a thawhlehna nun zawka lut tur chuan a thu ang zela lalram rorelna aṭanga hnam mipui zawng zawng insiam famkimna kha a ni si a. Chu chu khawvel zirtirna Kristianna chuan a ngaihsak ta lo va. Khawvela Diabola malsawmna zawng zawng umin Pathian malsawmna min tihtir a, min intlansiak tir a. Chuan kan thih hnua kan thlarau ram luah tir kan tum ta. A phakar em. Bumtu, dawheh, dawt pa a tih kha Lal Isuan. Dawt pa. Tual thattu a tih kha Lal Isuan a rawn sawi bawng bawng a kha a ni. Min bum fai vek alawm. Kristianna hian bum vekin kan la awm. Diabolan Lal Isua nena an inhnialna, an inkawmna khan eng thu nge a sawi? He khawvel ropuina leh a mawina te hi ka ta a ni a, ka hnena pek a ni tawh. Ka duh apiang hnenah ka pe bawk ṭhin a tih kha. Chu khawvel mawina leh ropuina intlansiak chuan alawm kan kur a. Chumi um chuan alawm kan intlansiak. Diabolan khawvel mifingte a dawi atna hnuaiah, chung ho mifingtena i Diabola thu ang zela intlansiakna khawvel an rawn duan chhuah khan kan awm a. Chuvang alawm kan thih ṭhin. Aman a thisenin min tlan tawh a, inthawina nung aman a rawn hlan tawh a, thihna zawng zawng pawh hnehin chu thawhlehna nun zawka nung tur chuan min tlan tawh a, kan la nung reng reng lo. Chumi ang chuan, engati nge? Aw, nunphung inhlui chhuahna te chu sorkar rorelna aṭangin a nia. A ni leh mai em? Vawiin nia naupang ho i fa lo piang te kha ngati nge, an rawn hleikang deuh a, zirna sikula i kal tir? Aw, sorkar program a nia. Sorkar program a nia, nunphung innghahna a nia. Nunphung kal dan phung tura an zam kha a nia. Inelna khawvelah an rawn hnuk lut ṭan ta a. Mahni hmasial ten va zir chhuak ta, duhamna ten va zir chhuak ta. A ni lo mi, lehkha an va zir te chuan duhamna vek alawm an va zir. Mahni hmasialna te vek alawm an va zir. An hlawhtlin theih nan khawvel Diabola malsawmna khan a nei tam ber, dinhmun sang ber luah thei turin naupang tet aṭangin kan intlansiak tir a. Chuan an rawn thlen chin ang zelah khan an dinhmun an rawn inrem fel ve a. Mahni hmasial takin, duham tak siin, mahni hmasial tih te hi kan han haw em em a, kan nun hrim hrim hi mahni hmasial a ni sa hrim hrim a. Sawifiah vak pawh a ngai chuang lo. Kan nunah hian a bet tlat. Chu chu khawi aṭanga lo piang chhuak nge vawiin niah hian kan tih chuan, hringnunah hian sorkar program reng reng hi mitin mai hi mahni hmasial tura chhawp chhuah sak kan ni. Chuan duham tura zirtir kan ni. Chu chu ni tawp. Duham em em a khat, duhamna a khat te khan, mahni hmasial taka khat khan mahni hmasial lo ang taka lanchhuah a, midang te tia va en lo vel, va ṭanpui ve te kan tum a, khatianga thil ṭha tih kan va ti ve te kha maw? Khang tiang te phei kha chu a phakar tawh lutuk a maw? Phakar tak a ni, mahni leh mahni pawh inhmu chhuak zo lo nun kha kan ni ta. Chuvang chuan vawiin niah hian nun zawng zawng inhlui chhuahna, insiamna, kan nunphung intlansiakna zawng zawng rawn inhlui chhuahna chu sawrkar program a nih avangin, chu sawrkar program kalphung zawka chu kan Pathianin ram a rawn din ve dawn tawh avangin, sawrkar program khawvel kalphung, khawvel mifingte ziah chhuah kha hlui hlawn thil a nihtir hmasak phawt a ngai. Chuvang chuan vawiin niah chuan kan ram politics boruak zawng zawng en ula, hlui hlawn thil vek an lo ni ta. Sakhuana, thih hnu thlarau vanram kan inzirtir zawng zawng pawh hlui hlawn thil ang chauh an hil ṭhup tawh. Chuvang chuan kan Pathian hun bi ruat ang zelin van Pathianin ram a rawn din tur thu kan rawn tlangaupui ta a. Chu lehkhabuin a sawi Lal Isua dik taka chu kan hriat fiah theih tawhna turin, vawiin nia Lal Isua kan hriat dana hi chu khawvel mifingte ziah chhuah, an sawifiah dan ang Isua kha kan hria a. Chu Diabola lek kha a lo ni si a. Eng tirhkoh anga insiamin Diabola chibai kan buk alawm. Kan zingah a lo leng ṭhin a. Mahse, vawiin niah chuan eng tak, mi tin ti eng ṭhintu Lal Isua Krista tak taka kha a thu taka a awm avangin, ani chu lalte Lal a ni a, hotute hotu, pathiante Pathian a nih avangin, lei leh vana thuneihna zawng zawng kawltua kha a nih avangin, ram a rawn din ve tawh dawn chuan, tu hnenah nge ram a rawn din ang? Aw, a thu kawltute, amah Pathiana neitu intite ho kha, chung ho tho chu, tihian min rawn rut khawm a ti a, a zahngaihna leh a ṭhatna leh a ngilneihna te, a hmangaihna nasa tak avang te khan, keini hnam te hi, hnam â tak leh luhlul tak te, intifing em em, mawl tak si te, ropui lo tak, chapo ve em em si te, heng hnam te hi khawvel teh danah chuanin maw, disqualify vang vang tur kan ni a, kan hnam hi. Pathian lam aṭanga teh danah pawh disqualify vang vang tur kan ni bawk a. Mahse, engvangin nge he hnam hi Lalpan min thlan kan tih chuan, aw, a hnam pum huapa a thu kawltu, khawvel mifingten min lo bum avang zawka kawng dik lo zawh kan ni a. Kan hriatna zawng zawngah hian zirtirna dik lo kha a bul ṭhut aṭangin an thun sa vek avangin chu zirtirna dik lo kawngah chuan a dik emaw tiin kan tlan ngar ngar a. Vawiin niah erawh chuan Lalpa zawkin khang zawng zawng aṭang khan min chhanchhuah a tum ta a nih chu. Vawiin niah hian zirtirna dik lo sal tang vek kan ni a. Diabola khawvel malsawmna, Diabola ropuina aina, thihna thlan khur thukah min hnuh luh theihna tura a malsawmna thlemlem te te, chatuan daih lo tur a rawn hlui ṭhin, a rawn tawktarhna uma sal tanga a chhinhnan vek bawk kan ni a. Chung zawng zawng chu zalenna famkimah kan Lal Isuan min rawn lak chhuah a tum ta a. Chu pawh chu amah leh amah avang chauhin a ni. Keimahni avang a ni lo. Chuti a nih loh chuan mi inchhuang tur a nei dah ang. Paula'n a rawn sawifiah zawng zawng te kha han chhut leh ula. Kan thil tih vang pawh a ni lo, kan ṭhat vang a ni lo, kan fel vang a ni lo. A thu kawltu kan ni a. Chuvang chuan amah zawkin chu a thu kawltu hnamah chuan ram rawn din a tum a. Chu chu amah leh amah avang chauh bawk a ni. A chatuan remruat tihfamkimna tur bawka kha a ni a. Vawiin nia Lal Isua thu i zawm avanga i neih thil zawng zawng kalsan ngai ṭhina kha. Tununah chuan Lal Isua thu i zawm avangin he leilung khawvel malsawmna ni lo, a van Pathian malsawmna zawk i dil ṭhina kha, i dil ṭhin tak zawka kha a lo thleng tawh ang. Vawiin nia i dil ṭhinna hi leilung khawvel malsawmna, Diabola malsawmna, Diabola lalram a nih avangin Diabolan malsawmna a lo dah hoa kha, a lo tiam ve hoa kha. A rawn thleng a, Pathian malsawmna kan dawng kan ti mai mai lawm. Kan Pathian hi Pathian tak lo zawk, Diabola zawka kha kan la pathian tlat a. Chuvang chuan min tlantu zawka hi vawiin niah chuan kan Pathian a lo nih ve theihna turin Lalpan ram min rawn dinsak leh dawn a. Pathian chatuan remruat leh a thil tum chu, amahin a thil tum chu a tihlawhtling mai ṭhin. Mihringte tihdanglam theih a ni lo va. Chuvang chuan Pathian hming chu kumkhaw tlaitluanin fakin awm rawh se. Finna leh thiltihtheihna a ta a ni si a. Hunte leh hun bite a tidanglam a. Lalte a sawn bo va, lalte a tung ding a. Mifing hnenah finna a pe. Hrethiamtu hnenah hriatna a pe. Vawiinah hian engatinge kan hriat thiam loh? Engatinge kan hriat loh? Engatinge kan hriat thiam theih loh? Maw? Aw, hrethiamtu kha kan lo la ni lo va. Chuvang mai chuan Pathianin a hriatna dik a pawh kha min la pe lo mai alawm. Tunah Lalram sawrkar a rawn din chho anga chuta tana thawhpui tur hnam te zing aṭang chuan chung ho te chu lawr khawmin an awm mek a. Chung ho te nen chuan Lalpan Lalram a rawn din anga chumi hunah chuan hriatthiamna kha a pe dawn che u a, finna pawh a pe dawn che u a. Aman kan thluak bur chawlawl deuh tawh, khawvel finna pawhin a keu hawn zawh loh kan thluak burah hman theih loh 100-a 88 vel la awm a hi. Chu chu a rawn hawng tawh dawn a, a pui tawh dawn thung asin. Zirna sikula hetia va pass lam a ni tawh lo. Amah van ropuina leh ama thil tih theihna zawkin ama hriatna khan kan thluak min keu hawn sak tawh dawn a. Chu chu zirna sikula va zir ve chi ni tawh lo a. Nunphunga, nitin nunphunga amah nena kan inpumkhatna zela, tia rawn ṭhang zel tur a nia. Chu chu lawm kan hlaah pawh nitin chatuana zual deuh deuh tur tia kan lo lampui ṭhin a kha maw? Chatuana zual deuh deuh tur kan lampui a kha. Kan hriatna aṭang hian engkim hmuh thiam theihna te, hriat thiam theihna te kha min pe zel dawn a. Vawiin nia 100-a 98 vel kan thluak kan la hman thiam miah loh. Khawvelin a la hman thiam loh a hi. Van thil tih theihna zawkin a rawn hmang ve tawh thung dawn a. Vawiin nia kan thil hriat thiam dan zawk a hi chuti hian a bo anga, min lak bo sak anga. Chu chu lawm hriatna te chu tihbanin a la ni ang a tih kha Paula pawn maw? Hriatna te pawh tihban a la ni ang. Vawiin nia kan thil hriatna, kan finna ang chi ho a hi tihban a ni ang a. Chuan amah hriatna zawk a kha, kha mi finna zawk a kha min rawn pe thar leh dawn a. Chutah chuan Pathian nena kan inkarah khan engkim inpumkhatnain kan lo hmu thiam tawh ang a. Chu tak chu a ni kan hnena a thlarau a rawn chen vena tur. Immanuela a nihna lai tak a kha. Pathian kan hnena awm a kha, kan hnena a lo awm ve leh tawh dawn a. Ama nunna kha kan nunna a lo ni tawh ang a. Tichuan thihnain a hneh loh, thihnain a ngam loh, ama nun a kha kan nunna atan min pe tawh dawn a. Chu chu a ni. Thihnain a ngam tawh loh, hmelma hnuhnung ber hneh a awm tur thihna kan tih a pawh kha. Vawiin niah hian Pathian zawkin a hun biruat ang zelin chu ram chu rawn din a tum a. Chumi atana tlangau leh dai theu tura hnathawk te kan ni a. Chumi atana Lalram rawn dinna tura leilunga a hun biruat ang zela leilunga chu government sawrkar thar lo piang tur atana a kut ke tel remfel tura lo kal kan ni a. Chuvang chuan kan Pathianin a ram a rawn din tura hi a hmanrua chu keini a mihring te a fate tho hi kan nih a dawn avangin, chuvang chuan aman kan tih phak loh leh kan khawih theih loh thil zawng zawng a rawn ti zel ang. Chuan Lalram a rawn din tawh dawn. Chuvang chuan hnam te hi inbuatsaih thar leh ang u, inpeih ang u. Nunna ramah, nunna thuah, nunna takah kan luh tawh dawn avangin, he taksa tlanna famkimah hian Lalpan a thutiam ang zelin min hruai luh a tum ta a. Chumi lamah zawk chuan kan rilru te, kan ngaihtuahna leh kan thinlung buatsaih thar ila. Lalpa lehkhabuah Lal Isuan min zirtirna hi thlarau zirtirna a nia. Chu thlarau awmna aṭang chuan, chu Lal Isua thu aṭang chuan Genesis aṭanga Thupuan thleng hi i zir ṭha leh ang u. Chutah chuan chatuan Lalram a lo hung, a lo awm khiau mai ang. Chatuan Lalram ropui tak a lo awm ang a, chumi chhungah pawh chuan nangmah pawh i va inhmu thei ang. Chu chu i luhna tur a ni tih pawh i hmu fiah thei tawh ang a. Chumi atan chuan i hun zawng zawng i hmang ngam tawh ang. Khawvela i neih thil zawng zawng pawh hi i kalsan ngam tawh ang. Miin a nun aiah enge a pek ang? Lal Isuan a tih kha. Thi tawh miah lo tura min tlantu hming hian kan nunna aia enge kan pek ngam ang? Kan neih zawng zawng. Chu chu lawm Lal Isuan a sawi kha, mi hausa pa khan Lal Isua kha rawn zui ve tum an inbia a. Dan thua engte nge zawm tur, engte hi nge ropui zawm tur, a tia a sawi zat zat a, chung zawng zawng chu ka naupan tet ata ka zawm ṭhin, a tia. Lal Isuan, chuti nih chuan kawngkhat i la bak, i neih zawng zawng chu va hralh la, pachhia te hnenah pe la. Chu a va hralh ang a, a hralhna tangka pawh chu pachhia te hnenah a pe leh vek ang. Amah chu kut ruak a nih chu maw. Tichuan lo kal la mi zui rawh a ti mai lawm. A chhan chu he Lalram lut tur hian tuna khawvel thil zawng zawng hi kan mamawh lo. Mamawh engmah awm lo tah khan engkim a awm sa vek, Lal Isuan a buatsaih saah khan a awm vek. He taksa te siam famkimna, thihna awm tawh lohna ramah Lal Isua Krista thisenah hian kei chu ka nun hi ka insure ve maw? Life insurance tih vel te hi ka pa khan a duh miah lo va. Min zir, min hrilhfiah ṭhin a, naupang te kan nih laiin. Ka lo puitlin ve hnuah pawh life insurance tih vel te hi ka thinlungah ka pain min hrilhfiah ṭhin avang khan tih duh lohna a lo awm a, kei pawn ka ti ngai lo. Insurance tih vel mai mai hi. Kalvari insure kan ni a, Krista thisena insure kan nihna lai hi kei chu ka ring tawp mai a. Chuvang chuan vawiin niah hian khawvela life insurance ti ho chu an thih hnuah a la dam an chhungten pawisa tlem a zawng khan dawng a ni mai a. Amah a va insure chhan taka kha chu maw a thih tho tho a ngai, a hlawk lo lutuk. Lal Isua Krista insure tak taka chu Lalram insurance a nih avangin, chumiah chuan chatuana nung reng turin government system-ah min hlun chhuah a, chu Lalram aṭang chuan nung reng tura min tlan chhuah kha a chatuan remruat leh a thil tum a ni a. Chu sawrkar chu lo pianna tur atan chuan insurance, khawvel insurance ti lo a, amah zawka insurance ka lo tih ve tawhna te kha niin ka hria. Vawiin nia Lalram thuruk tam tak min hriat fiah tirna chhan pawh hi. Chuvang chuan chatuana nung tur kan nih tawh dawn avangin, ka insure tawh tlat avangin, ka nun hi Lal Isuaah zawk ka insure ve avangin, chumi avang zawk chuan a tak tak ram dai tlang turin chu chatuan thuruka chu kei mi â tak, mi mawl tak hnenah hian a rawn puang ṭhin a. Chu a rawn puan insurance-a chu a tak a lo nih theihna tur, au tur leh hnam te chhan chhuak turin, thihna bawi ata chhan chhuah an nih theihna turin Lalpan heng hun te hi a lo ruat tawh ang zel a lo thlenga hi min hmuh thiam tir ta a. Chuvang chuan vawiin niah hian nunna humhim tur zawkin a ni kan lo kal ni. Sakhaw hotute chuan an tih theih sang berah thlanah a tawpah an vui liam ang che. Keini chuan chatuan nunna i luah theihna turin, chatuan Pa remruat thuthlung, Krista thisen thuthlung, tlanna thuthlung thu kan rawn aupui a. Lalram chu a lo thleng dawn bawk a. Vawiin nia Zo hnahthlak te zawng zawngah leh India sawrkar pawhin vawiin niah chuan an Hindu sakhuaah min chhilh hnan vek an tum tawh lai hian Lalpan kawng min hawn sak thu a hi. Chu a chatuan remruat kawng min rawn hawn sak thu a hi. Keini chu kan rawn au ve thung a. Modi-a te hnenah i thil tih theihna tlem te a pe a. Chung ho hmang chuan kan hnamin kan ngaihsak loh em avangin min chhilh hnanna turin, min tih hlauhna turin, hlauhnaah min um luh zel a tum a. Chuta ṭanga chhan chhuahna awm chhun chu he Lalram thu chiah hi a ni. Chuvang chuan chu Lalrama kan luh theihna tur chuan Lalpan nunna humhim turin heng rawngbawlna vawiin nia kan rawn khawiha te hi rei lo te hun kan la neih chhunga ti zung zung turin hun bi min pe a. Chu chu mipui siam a ni dawn lo va, kan Pathianina a din tur a ni tiha pawh hi lo hria ula. Kan Pathian thawhpuitu leh Lalpa Isua Krista hmuaktu chuan lawm takin chu Lalram chu a lo welcome tur a ni, a lo lawm tur a ni, a lo dawngsawng tur zawk a ni tiin vawiin niah chuan kan rawn tlangau ta a nih chu. Va pian thar vak lam a ni tawh lo va. Thlarauah kan pian, Krista thuah zawk kan pian chuan chu Lalram khua leh tui nihna nei tur chuan theihtawpin keini pawn mahni ṭhut hmun aṭangin kan bei ve zel ang a, mahni ṭheuhin tih tur kan nei ṭhin, hetah chuan hre ve lo te hriat tir kha a ni. Ram a rawn rem fel.